Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon da·alni videona rimchaksoa. Sakantinan Isol patichina. Da·alni videode anga dingtang dingtang videoko tarina gita man·janigimin an·tangni roramakosa tariataienjok. Namoba namjaoba niangpachina, anga na·simango mol·mola. Indake jemangan ia angni videoko nisoengachim, da·alo nisogipa sakantiko anga mol·mola, ka·sachakode angnaba ia angni Nokdang Mix TV channelna like aro subscribe ka·e on·atpachina, na·simang sakantikon mol·molatenga. Indake bajalchini sokbaha, da·ode bajalchini sokbae da·o chaksa Barenggapara re·na gita am·enga. Ian gilja nok rikgipana 14 nongna gita am·enga. Ina 14 ra·na re·angna am·enga. Indake uarangde maikon gina baktokenga. Niangaibo. Anga nama videorangko na·simona tarie upload ka·na gita man·jaenga. Angni video tarianide gospel song cover ka·e tarie watengachim. Indake da·o iarangko dakna gita somoirang chu·sokgijanirangko man·enga, kam busy ong·anigimin. Indake niaibo, na·simang sakantikon chakchikgija ia videoko nianina anga na·simangko mitela, na·simang sakantinan Isol patichina. Bye bye.